Karena adat istiadat, terjadilah anak kapak. Lain daerah, lain pun pembahasannya, ada anak kandang. Anak kandang tu daerah mana tu? Nah, daerah anak kandang ini ni agak jauh juga dengan daerah diri. Au, masih daerah tempat tagok dulu. Tempat tagok tu lah. Itu tu apa gawe anak kapak itu? Macam-macam. Ada yang dun ngobrol. Ada yang dun ngabisi rokok. Ada ngana sambal. Ada mak menangi nak jumlah lah. Ada di tu. Ada. Au, ada itu. Biasa. Sesemegi, semegi. Kudak celana dia nak kulat. Ya jelas intinya anak kapak tu barang matah dimasaki. Kapak lah masak ditenggut, kinak. Bantut kali. Anak kapak dik kebagian. Dik kebagian. Jadi istilah anu. Tumbai nilah ada musibah, ada urusan nilo. Seluruh apit jurai itu tunggal. Tunggal kali. Jadi berasa-berasa mengiang-mengiang tukangnya, jadi emosi. Untung basah. Banyak macam-macam. Tapi ini kan di apalan football ini. Berani. Main hari dang belum rikir cuaca kaba, kadang hujan, kadang panas. Kau di masak-masak, kau buat dikit. Ada corona pula. Ada corona. Mau mana cak kau kita main ni? Biasa, lupa nak. Jaga jarak pula. Jaga jarak pula. Jaga jarak. Lu corona. Aduh, debu. Kayak semakin kotor. Jadi istilahnya pesan kan adik sanak, bahasa anak kapak tu jeme masuk. Adik dia bukan lah, aku berkau orang. Dia tetanggung. Banyak penyakit beras. Ada tak? Sorry, kawan. Ini kaman kumpulan-kumpulan anak kapak. Au, dia tu semegi, palak saja sama hitam. Bukan baju. Dayan di pirata. Ini nah, ada tukang tawa. Ya, guys, inilah. Ada yang guys, guys. Kalau guys, guys. Namanya anak kapak itu, jeme masuk. Nah, jadi segala gawe itu nak digawe kali jeme masuk. Nak tetap. Itu ceritanya. Jangan lupa subscribe ni. Kurangi. Anak sini. Tahu.